जम्‍मादा लसो फ्‍याफुल्‍ला। येशूला छानरी ह्राङनी जम्‍मान बेनन खम्‍स्‍युबा ज्‍यबान मुस्‍युला भिबा ङादा था मुला। येशूला जजामे कोलागदे बेनन सदन ज्‍यबा ततोःला, सदन ज्‍यबा मुला। हालेलुया। ह्राङनीला गुङरी दोःसी ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनग्‍याम तिगै पाङ्‌बारी ङा चुरी तयार तबा मुला। य्‍हाङला कोलागदेसे परमेश्‍वरला म्‍हुइको आराधना लैचिन्‍बा मुला। य्‍हाङ जम्‍मान ढिक्‍सी य्‍हाङसे य्‍हाङला परमेश्‍वरदा प्रशंसा दोन्‍सी जिन्‍बा मुला। साँच्‍ची जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन परमेश्‍वरदा य्‍हाङसे म्‍हुइको लसी जिन्‍बा मुला। चु धुइरी निबा धिनगदे ह्राङला सय दोसै ह्राङनीला गुङरी तिनीनोन ङाइ परमेश्‍वरला बचनग्‍याम उत्साह पिन्‍बा लागिरी ङा ह्राङनीला गुङरी खबान मुला। है, जम्‍मादान य्‍हाङला चु तामाङ जुम सेवा संगतिरी स्वागत मुला। तिनी य्‍हाङला गुङरी विशेष लसी फेसबुक लाइभग्‍यामरी च्‍यास्‍युबा, है, य्‍हुल्‍सा गङसा जम्‍मान ग्‍लारी नाम्‍सा नाम्‍सारी ठाम्‍सी च्‍युबा, ठाम्‍सी धन्‍छ्‌या स्‍युबा य्‍हाङला बेनन चु कार्यक्रम च्‍यास्‍युबा बेनादन प्रभुसे मोलम दोन्‍स्‍युगै, जुमरी प्रत्यक्ष जोडब तस्‍युबा बेनादन परमेश्‍वरसे मोलम दोन्‍स्‍युगै। ह्राङनीला गुङरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन ङाइ तिगै ताम ह्राङनीला गुङरी पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी तिनी। है, साँच्‍चिन य्‍हाङला परमेश्‍वर आबा जम्‍मान भन्‍दा घ्रेन प्रभु येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना। अनि थेसे य्‍हाङदा थार्बाला जुनी पिन्‍बा मुला। तिनी य्‍हाङला वर्शिप आराधना लबा जजामेगदेसे कोबा व्‍हाइगदेग्‍यामसे य्‍हाङसे प्रस्‍टन याङ्ला। है, चु जम्‍बुलिङरी खाल्‍से आलबा माया लबा परमेश्‍वर य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला। है, आशा आरेबा धुइरी, म्‍हिगदेसे ख्‍लाबा धुइरी, दारेम एला तिगै आशा आरे सिबारी, है, सिसी म्‍हिसे सिबारी छेबा म्‍हिसे ख्‍लाबागदेदा परमेश्‍वरसे आशा पिन्‍बा मुला तिनी। हालेलुया। जुन म्‍हिसे प्रभु येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लला, येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम भ्रला, थेला लागिरी आशा मुला। चु शरीर, चु ल्‍हुइ सिसी निसैनोन स्‍वर्गरी य्‍हाङला आशा मुला। हालेलुया। तर तिनी ह्राङनीला गुङरी ङा छोन्‍बो बचन, परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन मत्ती, सुसमाचार मत्तीला किताबग्‍यामसे ङाइ ह्राङनीला गुङरी तिगै ल्‍याङ्‍बो थान्‍गे म्‍हन्‍बा मुला। विशेष लसी मत्ती 14 अध्यायला 13 पदहेन्‍से य्‍हाङ 20 तोना 21 पद तोना ह्राङनीला गुङरी ङा सरसर्ती पढब लसी थेःना लला। तामाङ ग्‍योइरी य्‍हाङदेन छ्‌याम परमेश्‍वरला बचन बाइबल छ्‌योइ मुला। ङाइ ह्राङनीला गुङरी तामाङग्‍यामसेन ङाइ पढब लसी थेःना लला। मत्तीला किताब 14 अध्यायला 13 पदहेन्‍से 21 पद तोना सरसर्ती ङाइ ह्राङनीला गुङरी पढब लला। चुरी चुह्रङ्‌सी भ्रिबा मुला, बप्‍तिस्‍मा पिन्‍बा यूहन्‍नादा साइजी भिबा ताम थेःमाहेन्‍से येशू ह्राङ गिक जे दोँगारी क्रेःसी सुनसान ग्‍लारी फेप्‍जी। तर येशू थेग्‍याम सुनसान ग्‍लारी फेप्‍जी भिबा ताम थेःसी शहर शहरग्‍याम म्‍हिला हुल भ्रसीन येशू मुबा ग्‍लारी निजी। येशू समुन्‍द्रला कुनीरी धोमा ल्‍हानान म्‍हिला हुलदा म्राङ्सी येशूदा दया रेःजी। थेतबासेलमा येशूसे थेनीगदेला आखम्‍बा म्‍हिगदेदा खम्‍ना लजी, अथवा रोगीगदेदा फान्‍ना लजी, खम्‍ना लजी भिबा ताम चुरी मुला। 15 पदरी योसी ङ्‍यसे तमाहेन्‍से येशूला चेलागदे येशू मुबा ग्‍लारी खसी दाहेन्‍से ङ्‍यसे तसी जिन्‍जी। चु सुनसान ग्‍लारी तिगै आरे। थेतबासेलमा चु म्‍हिगदेदा पुइगो, ओच्‍छे थेनीगदे नाम्‍सा नाम्‍सारी निसी ह्राङ ह्राङला लागिरी चबा स्‍हे ग्‍लुसी चगै भिसी येशूदा पाङ्जी। तर येशूसे थेनीगदेदा चुह्रङ् भिसी, तर येशूसे थेनीगदेदा, चु म्‍हिगदेदा एनीगदेसेन चबा स्‍हे पिन्‍गो। तिग्‍दा पुइसे? एनीगदेसेन चु म्‍हिगदेदा चबा स्‍हे पिन्‍गो भिसी सुङ्जी। जमाहेन्‍से थेनीगदेसे येशूदा ङन्‍देन छ्‌याम गोर ङा गेङदेन गोर न्‍ही तार्ङा भन्‍दा अर्गु तिगैनोन आरे भिसी पाङ्जी। येशूसे थेनीगदेदा, "थे गेङदेन तार्ङा ङादा भउ" भिसी सुङ्जी। जमाहेन्‍से येशूसे म्‍हिगदेदा पाङरी चिपुङ्जी, ओच्‍छे गेङदेन तार्ङा यारी थोसी स्‍वर्गपट्टि सिबान परमेश्‍वरदा धन्‍यवाद पिन्‍जी। ओच्‍छे गेङ क्‍युइसी म्‍हिगदेदा भो लसी पिन्‍गो भिसी चेलागदेदा पिन्‍जी। जमाहेन्‍से चेलागदेसे भो लसी म्‍हिगदेदा पिन्‍जी। जम्‍मान म्‍हिगदेसे म्रेन्‍ना चसीनोन लेङ्बा गेङदेन तार्ङा चेलागदेसे 12 सोली दुइजी। थेरी गेङ चबा म्‍हिगदे, म्रिङम्‍हेमेगदेदेन कोलागदे बाहेकनोन 5000 ह्रेम्‍बो कोलागदे जे मुबा। हालेलुया। परमेश्‍वरला बचन पढब लसी थेःना लबारी य्‍हाङ बेनादान परमेश्‍वर आबासे मोलम दोन्‍स्‍युगै। विशेष लसी चु बचनरी तिनी ङाइ ह्राङनीदा चु बचन घटनाग्‍याम भबान मुला। तिनी य्‍हाङ छार दिङ 2024 ला य्‍हाङ दोस्रो हप्तारी वाङ्बान मुला। य्‍हाङला गुङरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे तिनी य्‍हाङदेन मुबा चिज ह्रीबान मुला। हालेलुया। ङाइ तिनी चु बचनला शीर्षक येशू ख्रीष्‍टसे एदेन छ्‌याम तिग मुला थे चिज ङादा भउ भिसी तिनी प्रभुसे ह्रीबान मुला य्‍हाङदा। हालेलुया। ङादा प्रभुसे सुङ्बान मुला, एदेन तिग स्‍हे मुला थे चा ङादा भउ। प्रभुसे सुङ्बान मुला तिनी। थेतबालमा तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वरला लागिरी, परमेश्‍वरला महिमाला लागिरी, येशूला राज्‍यला लागिरी येशूसे ह्रीबा स्‍हे पिन्‍बारी तयार मुला कि आरे? य्‍हाङ विचार लइ। चु 2024 सालरी प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा, य्‍हाङला य्‍हुल्‍बादा, य्‍हाङला जातिगदेदा, य्‍हाङला म्‍हिगदेदा सोना लबाला लागिरी य्‍हाङदेन मुबा चिज प्रभुसे ह्रीबान मुला। हालेलुया। चुरी य्‍हाङ च्‍याबान निजी भिसम, जब येशू ख्रीष्‍ट 14 अध्यायला 1हेन्‍से च्‍याजी भिसम येशू ख्रीष्‍ट गालील अञ्‍चलरी शासन लबा हेरोदसे यूहन्‍ना अगमवक्तादा साइजी भिबा ताम थेःमाहेन्‍से प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे ह्राङला चेलागदेदा, ह्राङला म्‍हिगदेदा सुसमाचार थेःना लबान निमा जब येशू ख्रीष्‍टसे स्‍वर्गला राज्‍यला बारेरी, स्‍वर्ग य्‍हुल्‍साला बारेरी थेःना लबान निजी। येशू ख्रीष्‍ट थेःना लमा लमा, शिक्षा पिन्‍मा पिन्‍मा, प्रचार लमा लमा एकदम ब्‍लाप्‍सी ल्‍हानान ब्‍लाप्‍बा मुबा। थेतबालमा येशूसे ह्राङला चेलागदे सुङ्ला, "चुरी भ्रउ, य्‍हाङ सुनसान ग्‍लारी निसी य्‍हाङ तिगै दिन, तिगै समय य्‍हाङ आराम लइ, ब्‍लाप्‍बा नान्‍गे, ब्‍लाप्‍बा साल्‍गे" भिसी थेन्‍सी ह्राङला चेलागदेदा सल्‍लाह सुझाव पिन्‍बा मुला। अनि थेनीगदे थे म्‍हिगदेला गुङग्‍यामसे अर्गुन ग्‍लारी निला। अर्गुन ग्‍लारी निबान लबा धुइरी जब येशू ख्रीष्‍ट सुनसान ग्‍लारी, तिगै आरेबा एकदमै आनन्‍दला ग्‍लारी निसी प्रार्थना लबाला लागिरी फेप्‍जी भिबा ताम थेरला म्‍हिगदेसे था याङ्ला। जम्‍मान म्‍हिगदे येशू भन्‍दा ङाच्‍छा भ्रसी भ्रसी थेरी धोबा तला। जब येशू ख्रीष्‍ट समुन्‍द्रला कुनीरी धोला, थेरी ल्‍हानान म्‍हिगदे चा येशूला बचन सान्‍बाला लागिरी खबा म्‍हिगदे येशू ख्रीष्‍टसे म्राङ्ला। चुनोन बचन मर्कूस 6 अध्यायला 30हेन्‍से 44 पदरी च्‍याजी भिसम, य्‍हाङसे सिजी भिसम थेरी तिग म्राङ्ला भिसम, 6ला 34 पदरी म्राङ्ला। ल्‍हानान म्‍हिगदे ह्राङ भन्‍दा ङाच्‍छासी ह्राङला बचन सान्‍बारी, बचन ङ्‌यान्‍बा लागिर तयार तबा तामगदे य्‍हाङसे म्राङ्ला। अनि थेरी म्‍हिगदेला ओह्रङ्बा हुल म्राङ्बासे लमा येशू ख्रीष्‍टदा थेरी दया रेःला। सिगो। गन्‍धीला कुनीरी, समुन्‍द्रला कुनीरी धोमा ल्‍हानान म्‍हिला हुलदा म्राङ्जी थेरी। ल्‍हानान म्‍हिगदेला हुलका हुल म्‍हिगदेदा म्राङ्जी। अनि थेरी चा थे म्‍हिगदे म्राङ्सी येशूदा दया रेःजी। थेरी रोगसे स्‍याप्‍बा म्‍हिगदे ल्‍हानान मुबा, थेरी म्‍हङसे स्‍याप्‍बा म्‍हिगदे ल्‍हानान मुबा, थेरी नाब्‍यङ आथेःबा म्‍हिगदे ल्‍हानान मुबा, मी आम्राङ्बा म्‍हिगदे ल्‍हानान मुबा, ल्‍हानान थरीला रोगसे स्‍याप्‍बा म्‍हिगदे मुबा। अनि मर्कूसला किताब 6 अध्यायला 34 पदरी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम, चुनोन बचनरी, अनि प्रभु येशू थेरी सुङ्ला, थेरी मुबा म्‍हिगदे म्राङ्सी येशूदा दया लागब तजी। तिग्‍दा भिसम थे म्‍हिगदे चा गोठालो आरेबा म्‍हिगदे ह्रङ्‌बान मुबा। गोठालो आरेबा ग्‍यु भेडा ह्रङ्‌बा मुबा। है, हैरान तसी भ्रबा, है, खाल्‍से डोरब लला, खाल्‍से छे पिन्‍ना, खाल्‍से कान पिन्‍ना, खाल्‍से क्‍युइ पिन्‍ना भिसी म्‍हाइबा म्‍हिगदे मुबा, सिगो। थे म्‍हिगदे म्राङ्सी येशूदा दया रेःबा मुला। थे सुनसान ग्‍लारी धोसैनोन येशू ख्रीष्‍टसे धन्‍छ्‌या आम्‍याङ्‌नी, तर थे म्‍हिगदेदा खम्‍ना लबा, स्‍वर्गला राज्‍यला बारेरी थेःना लबा गेगदे प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे थेरी लजी। लबान निमा स्‍य्‍होरन्‍से ङ्‍यसेधोना प्रचार लबान निमा जब ङ्‍यसे तबा धुइरी थेह्रङ्बान 3-4 बजेरीक्‍यार चेलागदे चिन्‍दा तला। थेरी सुनसान ग्‍ला, तिगै आरेबा ग्‍ला मुबा। थेरी म्‍हिगदे थेरी भ्रसी निमा निमा ब्‍लाप्‍सी फोख्रेन्‍सी चिबा म्‍हिगदे मुबा थेरी, सिगो। थे धुइरी येशूला चेलागदेसे पाङ्ला, "गुरु, चुगदेदा क्‍यार पुइगो, क्‍यार मारला नाम्‍सागदेर निसी ह्राङ ह्राङला लागिर चबा स्‍हे ग्‍लुसी चगै। चुरी य्‍हाङदेन छ्‌याम तिगैनोन आरे। निउ, चुगदेदा पुइगो" भिसी चुरी चेलागदेसे अनुरोध लला। तर चेलागदेला चुह्रङ्बा ताम थेःसी प्रभु येशूसे सुङ्ला, "चु म्‍हिगदे चुरी तिग्‍दा पुइसे? चु म्‍हिगदेदा चबा थुङ्बा एसेन पिन्‍तोःबा, एन्‍सेन ख्‍वातोःबा" भिसी चेलागदेदा पाङ्‌बान मुला, सिगो चुरी। तर येशू ख्रीष्‍टदा था मुबा, चु म्‍हिगदेदा खाह्रङ् लसी चबा थुङ्बा पिन्‍तोःला भिबा ताम येशूदा था मुबा। तर चेलागदेला सेम च्‍यासी पाङ्ला, "एनीगदेसे चु म्‍हिगदेदा ख्‍वागो।" अनि थेरी चेलागदेसे चुनोन बचन अनि मर्कूसरी, लुकारी च्‍याजी भिसम तिग मुला भिसम, चुह्रङ्बा तोरला म्‍हिगदेदा 250 भन्‍दा बढी म्‍हुइला सिक्‍का पैसासे ग्‍लुसी बसैनोन चुगदेदा छ्‌योबारी आखम, जक्‍कर जक्‍कर चबार सुदा छ्‌योबारी आखम। थेतबालमा चुगदेदा ङन्‍से पिनाखम भिबा तामगदे चेलागदेसे पाङ्ला। अनि थेनोन धुइरी थे चेलागदेला गुङरी याकरकी म्‍हि जा चा, है, जौला गोर ङा गेङदेन गोर न्‍ही तार्ङा मुबा। तर चुरी चेलागदे पाङ्ला, चु म्‍हिगदेदा छ्‌योबा धोन जा आरे है, तर मुबा जा ङादेन छ्‌याम, ङन्‍देन छ्‌याम, चुरी याकरकी कोलदेन छ्‌याम मुला, गोर ङा गेङदेन गोर न्‍ही तार्ङा मुला। चुसेम तिग छ्‌योबा, चुह्रङ्बा पाजीम, चु ङागे चिकेन ठीक तला भिबा थेन्‍ना सेम मुबा। तर प्रभु येशूसे सुङ्जी, "थे ङादा भउ।" हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टसे थे गेङदेन तार्ङा ङा मुबा ग्‍लारी भगउ, ङादा भउ भिजी। जब येशू ख्रीष्‍ट मुबा ग्‍लारी थेन्‍से गेङदेन तार्ङा भोर्ला, तब थेनीगदेदा ग्‍ला ग्‍लारी म्‍हिगदेदा, है, ज्‍यना लसी चिबु भिसी पाङ्‌मुला। अनि मर्कुसरी लुकारी च्‍याजी भिसम म्‍हिगदेदा, है, ग्‍यार्जा गिक गिक लसी लायन थान्‍सी थान्‍गो, 5000 भिबा चा म्‍हि रेम्‍बो कोलागदे चिखेन थेरी 5000 जना मुबा। थे जामेकोलागदे, म्रिङकोलागदे, जजाकोलागदे च्‍याबारी घ्रेन घ्रेन उमेर योबाची 5000, है, य्‍हाङसे कहिले कहिले 200-300 जनादा चबा थुङ्बा क्‍योङ्बार सुदा य्‍हाङदा बडो गाह्रो तमुला। तर येशूला समयरी चु धुइरी 12 जना म्‍हिसे 5000 जनादा ख्‍वाबा बोलसे पिन्‍मुला चुरी। गोर न्‍ही तार्ङा गोर न्‍ही गेङ जब प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे परमेश्‍वर आबादा धन्‍यवाद पिन्‍सी क्‍युइसी म्‍हिगदेदा पिन्‍बा चुला 5000 भन्‍दा बढी। थेरी च्‍याजी भिसम रेम्‍बो कोलागदे चेखेन उमेर योबा 20 वर्षसे तोरला रेम्‍बो कोलागदे चेखेन 5000 मुबा। थेना काकर कोलो मुसम 10,000 तजी, खुइ काकरसे 15,000 तजी। अझै गोर न्‍ही न्‍ही मुजी भिसम 20,000 भन्दा बढी म्‍हिदा प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे पुरान म्रेन्‍ना चसी अझैनोन थेरी अर्को तिग मुला ताम, बडो गजबला ताम चा तिग मुला भिसम थे जम्‍मान म्‍हिगदेसे म्रेन्‍ना चसी लेङ्बा गेङदेन तार्ङाला टक्रा टुक्रा दुइमा 12 सोली अथवा डालो थेन्‍से दुइबा मुला। हालेलुया। बडो गजबला ताम। तिनी य्‍हाङला जाति, य्‍हाङला य्‍हुल्‍बा, य्‍हाङला य्‍हुलला म्‍हिगदे, नाम्‍सा नाम्‍सा, ग्‍ला ग्‍लारी ठाम्‍सी चिबा म्‍हिगदे, चुह्रङ् लसीन गोठालो आरेबा ग्‍युगदे ह्रङ् लसीन हैरान तसी भ्रबान मुला। थे म्‍हिगदेदा ख्‍वागो भिसी येशूसे तिनी य्‍हाङदा पाङ्‌बान मुला। हालेलुया। थे जिम्‍मा य्‍हाङदा तोन्‍बान मुला प्रभु येशूसे तिनी। अनि थे म्‍हिगदेदा परमेश्‍वरला बचनग्‍याम ख्‍वाबारी, थे आत्‍मारी चिबारी म्‍हाइबा, आत्‍मारी ख्रेन्‍बा म्‍हिगदेदा परमेश्‍वरला बचनग्‍याम प्‍लिङ्ना लबाला तिनी य्‍हाङदा प्रभु येशूसे धम्‍बा मुला। ह्राङनीदा। हालेलुया। ह्राङनीदा धम्‍बान मुला, ङादा धम्‍बान मुला। य्‍हाङला य्‍हुल्‍बादा, य्‍हाङला जातिदा, नाम्‍सा नाम्‍सा ठाम्‍सी चिबा म्‍हिगदेदा परमेश्‍वरला बचनसे प्‍लिङ्ना लबारी, परमेश्‍वरला बचनसे म्रेन्‍ना लबाला लागिरी तिनी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला म्‍हिगदे आत्‍मिक रूपरी ख्रेन्‍सी, आत्‍मिक रूपरी फुइसी निराश तसी भ्रबा म्‍हिगदे ल्‍हानान मुला सिगो। थे म्‍हिगदेदा ख्‍वाबाला लागिरी, थे म्‍हिगदेदा पिन्‍बाला लागिरी, थे म्‍हिगदेदा परमेश्‍वरला बचन थेःना लबाला लागिरी तिनी ह्राङनीदा धम्‍बान मुला। तिनी ह्राङनीदा प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला, ङादा प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला, एदेन छ्‌याम तिग मुला थे चिज ङादा भउ। तर य्‍हाङ चा परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला लागिरी मुठी खोलब लबारी, परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍साला लागिरी ङादा मुबा चिज पिन्‍बारी य्‍हाङ तयार आतमुला सिगो। आए, चुम ङादान तोःला, चुदे ङादान तोःला। यदि येशू ख्रीष्‍टला चेलागदेसे थे गोर ङा गेङदेन गोर न्‍ही तार्ङा भिबा चा थे एकजनाला चबासे हिन्‍ना। यक्‍करगे लागिरी थे यक्‍करगे झासे यक्‍करगे कोलासे थे बासी लुकब लसी थान्‍मुबा। तर थेसे यति गोर ङा गेङदेन गोर न्‍ही तार्ङा चा ङादेन छ्‌याम मुला, ङन्‍देन छ्‌याम मुला। थे यगरकी कोला चबा लागिरी भबा हिन्‍ना, तर येशू ख्रीष्‍टसे भउ भिबा धुइरी थे गेङदेन तार्ङा थेरी आपिन्‍बा हिन्‍सम थेरी उदेकला घटना, उदेकला गेगदे आतसेला मुबा। तर येशू ख्रीष्‍टसे भउ भिबा साडी बिना शर्त येशूला छ्‌यारी जिम्‍मा पिन्‍जी। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टला छ्‌यारी जिम्‍मा पिन्‍जी थे गेङदेन तार्ङा। जब स्‍वर्गला परमेश्‍वर आबादा धन्‍यवाद पिन्‍सी गेङ क्‍युइजी, तार्ङा क्‍युइजी, पिन्‍बान चुजी, 5000 भन्दा बढी म्‍हिसे चसी 12वटा डालु अथवा 12 सोली गेङगदे लेङ्जी, ह्राङला चेलागदे लागिरी लिच्‍छाधोना चबा लागिरी लेङ्जी। हालेलुया। थे कारणसे लमा तिनी य्‍हाङदा प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला, एला जातिदा म्रेन्‍ना लबा लागिरी, एला जातिदा एसे सन्देशगदे भोर्बा लागिरी, एला जातिदा परमेश्‍वरला वचन थेःना लबारी एदेन छ्‌याम तिग मुला थे ङादा भउ भिसी तिनी येशूसे किन्‍बान मुला, सुङ्बान मुला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला जातिला गुङरी भोर्बारी, य्‍हाङला जातिला गुङरी परमेश्‍वरला राज्‍यला सन्देश धोना लबा लागिरी, य्‍हाङला य्‍हुलबागदेदा, य्‍हाङला जातिगदेदा आत्‍मारी सोना लबा लागिरी य्‍हाङदेन मुबा चिज तिनी य्‍हाङसे सुतोःमुला। हालेलुया। य्‍हाङदेन तिग मुला थे चिज प्रभुदा पिन्‍बा लागिरी, प्रभुदा दोन्‍बा लागिरी य्‍हाङ जब तयार तला, तब य्‍हाङला जातिला गुङरी, य्‍हाङला परिवारला गुङरी, य्‍हाङला सेवकाईला गुङरी अचम्‍मदेन उदेकला गे तला। हालेलुया। परमेश्‍वरसे चु 2024री य्‍हाङदेन मुबा चिज ह्रीबान मुला। तिग ह्राङनी परमेश्‍वरदा पिन्‍बारी तयार मुला? यदि मुला भिसम य्‍हाङ प्रार्थना साथ य्‍हाङदेन मुबा चिज मुठी खोलब लसी परमेश्‍वरला राज्‍यला लागिरी, प्रभुला महिमाला लागिरी, य्‍हाङला जातिदा प्रभुला बचन भोर्बाला लागिरी य्‍हाङ तयार तसी य्‍हाङ प्रभुदा पिन्‍बारी य्‍हाङ तयार ततोःला। हालेलुया। जब य्‍हाङसे तयार तसी पिन्‍ना, तब य्‍हाङला जातिगदे, य्‍हाङला आफन्तगदे, य्‍हाङला म्‍हिगदे येशू ख्रीष्‍टसे सोला। हालेलुया। थे ग्‍लारी भोर्बा लागिरी तिनी परमेश्‍वर आबासे य्‍हाङदा धम्‍बान मुला। थे ग्‍लारी य्‍हाङला जातिगदेदा सोना लबाला लागिरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा धम्‍बान मुला तिनी। हालेलुया। बडो गजबला ताम चा चु तिग मुला भिसम परमेश्‍वरसे चु अचम्‍मला गे चुरी लबान मुला। अनि परमेश्‍वरसे चा येशू ख्रीष्‍टसे जब धन्‍यवाद पिन्‍सी थे गेङ क्‍युइजी, अनि थे म्‍हिगदेदा पिन्‍जी। थेरी लगभग है 5000 चा उमेर निबा दिङ योबा म्‍हिगदे रेम्‍कोलागदेसे चसी लेङ्सी, थे लेङ्बा चिजबिजगदे दुइमा, लेङ्बा गेङदेन तार्ङा दुइमा चुरी 12 सोली लेङ्बा मुला। हालेलुया। अथवा 12वटा डालो लेङ्बा मुला। हालेलुया। चु चा य्‍हाङला जातिला लागिरी घ्रेन आशिष मोलमला ताम हिन्‍ना। थेतबालमा तिनी य्‍हाङ प्रभुला लागिरी, परमेश्‍वरला राज्‍यला लागिरी य्‍हाङदेन मुबा चिज पिन्‍बारी य्‍हाङ खुल्‍ला ततोःमुला। हालेलुया। जब सेमहेन्‍से ताङ्सी पिन्‍ना नि य्‍हाङला जातिगदे परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सारी हाला। हालेलुया। ह्राङला प्रार्थनाला लगानी ह्राङदेन छ्‌याम मुबा चिज जब येशूला लागिरी, ख्रीष्‍टला राज्‍यला लागिरी य्‍हाङसे सुला, तब थेरी अचम्‍मदेन उदेकला गे तला। हालेलुया। य्‍हाङ गाते समयरी य्‍हाङला आफन्तसे विश्‍वास लबारी, य्‍हाङला आफन्त ङाला आफन्तसे विश्‍वास लतोःमुला, ङाला आफन्तसेनोन येशूरी सेतोःला भिसी य्‍हाङ पढोक लागिरी चिसी प्रार्थना लमुला। तर थे ग्‍लारी निबा म्‍हि आतनी, थेदा थेःना लबा म्‍हि आतनी भिसम थे म्‍हिसे य्‍हाङदा येशूसे विश्‍वास आलबा सिगो। येशू ख्रीष्‍ट चुरी ह्राङला चेलागदेदेन समुन्‍द्रला क्‍याम्‍सङ निसी थे म्‍हिगदेदा जब राज्‍यला बारेरी थेःना लजी, जब राज्‍यला बारेरी परमेश्‍वरला स्‍वर्गला बारेरी थेःना लजी, घोना लजी, तब थे म्‍हिगदेसे विश्‍वास लजी। येशू ख्रीष्‍टसे थेःना लबान लबा धुइरी परमेश्‍वरला बचन जे के थेःना आलनी, थेन्‍ना शरीरला आवश्यकता पूरा लजी। हालेलुया। हालेलुया। शरीरला लागिरी तोःबा, ल्‍हुइला लागिरी तोःबा गेङगदेएनोन प्रभु येशूसे दोन्‍बा मुला चुरी। हालेलुया। थे गारमा तिनी य्‍हाङसे य्‍हाङला जातिगदे आत्‍मिक रूपरी ख्रिन्‍सी चिबागदे, आत्‍मिक रूपरी फुइसी चिबागदेदा प्रभुला बचन दोना लबारी य्‍हाङ तयार ततोःबा। थे ग्‍लारी भोर्बाला लागिरी य्‍हाङ निआम निसम निबागदेला लागिरी य्‍हाङसे पुइतोःबा। हालेलुया। हालेलुया। परमेश्‍वरसे ह्राङनीदा मोलम दोन्‍गै। साँच्‍चिन य्‍हाङ तिनी य्‍हाङ कुटिसी धन्‍छ्‌याबारी अथवा दारेम य्‍हाङ न्‍हङगर थेःना लला, दोःसी थेःना लला, न्‍हङगर लालमाला गे भिसी अथवा प्रभुला समय तिनी मुमान य्‍हाङ तयार ततोःबा स्‍हीगो। य्‍हाङसे पिन्‍बा है जजाबा मोलम, जजाबा दानसे घ्रेन प्रभुला य्‍हुल्‍सा तमुला, घ्रेन प्रभुला राज्‍य भबारी खम्‍ला। थेतबालमा तिनी य्‍हाङदा प्रभु येशू सुङ्बान मुला, एदेन मुबा जजाबा स्‍हे ङादा भउ। हालेलुया। ह्राङनीदा सुङ्बान मुला, एला जाति सोना लबाला लागिरी, एला जातिसे म्रेन्‍ना चबाला लागिरी एदेन मुबा जजाबा है गोर ङा गेङ, गोर न्‍ही तार्ङा ह्रीबान मुला। ह्राङला दिमरी मुबा प्रशस्त तार्ङा ह्रीबा आरे, प्रशस्त गेङदा ह्रीबा आरे, वर्षभरि सोल्तोःबा ते अन्‍नदा ह्रीबा आरे, जम्‍मा य्‍हाङदेन छ्‌याम गोर ङा गेङ जे खेन प्रभुसे तिनी ह्रीबान मुला। चु गोर ङा गेङदेन छ्‌याम तार्ङा गोर न्‍हीसे चा य्‍हाङला जातिगदे तिनी सोसेला मुला। हालेलुया। तिनी ह्राङला जीवन ह्रीबान मुला येशूसे, ह्राङला ल्‍हुइ, ह्राङ परमेश्‍वरला बचन भोर्सी तयार तबा कोलागदेदा पिन्‍बारी य्‍हाङ तयार ततोःबा। हालेलुया। थे कारण लमा तिनी तामाङ य्‍हुलबा लागिरी 2024 री हरेक जातिदा परमेश्‍वरला राज्‍य भोर्बा लागिरी य्‍हाङला य्‍हुल्‍सा, नाम्‍सा, गङसारी है, आत्‍मारी सिसी धन्‍छ्‌याबागदे, ब्‍लाप्‍सी चिबागदे, रोगसे सतावट तसी, हेला तसी, सिला दारेम भिसी निराश तबागदेदा परमेश्‍वरला बचन भोर्बा लागिरी परमेश्‍वरसे तिनी ह्राङला समय, ह्राङदेन मुबा चिज ह्रीबान मुला। तिनी य्‍हाङ पिन्‍बारी तयार मुला कि आरे? हालेलुया। य्‍हाङला जाति सोतोःबा हिन्‍ना भिसम य्‍हाङ तयार ततोःबा, य्‍हाङसे मुठी खोलब लसी परमेश्‍वरला राज्‍यला लागिरी पिन्‍तोःबा। जब चु म्‍हिगदेसे थेन्‍देन छ्‌याम मुबा गोर ङा गेङदेन गोर न्‍ही तार्ङा, आइट चुम ङा कि चतोः भिसी थे लासी थेरी चबा हिन्‍बा हिन्‍सम थेरी परमेश्‍वरला अचम्‍मला गे तसेला आरेमुबा। तर जब येशूला ङाच्‍छा स्‍वीकार लसी ङादेन छ्‌याम गोर ङा गेङ मुला, गोर न्‍ही तार्ङा मुला, चुसे आछ्‌यो तला भिसी थेन्‍दा सेमरी शङ्का हजी। तर येशूसे भउ भिप्‍सार थेन्‍से पिन्‍जी। जमाहेन्‍से प्रभुसे अचम्‍मला गे लजी। हालेलुया। तिनी ह्राङदा है ङाला लागिरी 2 घण्‍टा प्रार्थना लउ, 2 घण्‍टा ङाला लागिरी समय भउ, प्रभुसे सुङ्मान लबा धुइरी ह्राङसे तामाङ जातिला लागिरी, तामाङ य्‍हुलबाला लागिरी 1 घण्‍टा टिसी प्रार्थना जे खेर लैछ्‌याम थे शक्तिशाली गे तसेल मुला। तिनी तामाङ जातिसे चु वर्षरी लानन म्‍हिसे विश्‍वास लसेल मुला। हालेलुया। थेतबालमा य्‍हाङ तयार तइ, य्‍हाङला जीवन लगानी लइ प्रभुला लागिरी। हालेलुया। य्‍हाङला जातिला लागिरी लगान लइ। तिनी नाम्‍सा गङसारी है आत्‍मारी सिसी चिबा, रिल्‍सी चिबा, पाप्‍सी चिबा, रोगसे नाङ्सी चिबा म्‍हिगदेदा येशूला बचन भोर्सी सोना लबारी य्‍हाङ तयार तइ। हालेलुया। चाहे य्‍हाङ मिडियाग्‍याम तगै, चाहे फेसबुकग्‍याम तगै, चाहे मेसेन्जरग्‍याम तगै, चाहे त य्‍हाङला जुम सेवाग्‍याम तगै, चाहे य्‍हाङ भ्रसी प्रत्यक्ष निसी नाम्‍सा नाम्‍सार एला लागिर येशू नाबा मुला। 2024 एला लागिर परमेश्‍वरसे माया लबा मुला। एला लागिर परमेश्‍वरसे अचम्‍म उदेकला थार्बाला गे ला मुला। थार्बाला जुनी मुला भिसी य्‍हाङ पाङ्‌बारी निबार तयार तइ। हालेलुया। ह्राङनी निबारी आहाम भिसम निबारी हाम्‍बाला लागिरी, निबागदेला लागिरी, है, थे नाम्‍सारी भ्रबागदेला लागिरी ह्राङनीला प्रार्थनाला खाँचो मुला। प्रार्थना लस्‍युगो। हालेलुया। य्‍हाङला चु तामाङ टिम जानिसिन प्रभुला राज्‍य थेःना लबारी तयार मुला। हालेलुया। ह्राङनीला प्रार्थनाला खाँचो मुला। ह्राङनीदेन छ्‌याम मुबा गोर न्‍ही तार्ङाला खाँचो मुला। गोर ङा गेङला खाँचो मुला। थे गेङ पिन्‍बा ह्राङनी तयार मुला भिसम ह्राङनीसे प्रार्थना लस्‍युगो। य्‍हाङला इन्टरनेसनल तामाङ क्रिस्चियन फेलोसिपला लागिरी, चु टिमला लागिरी है य्‍हाङसे हरेक वर्षरी गोर ङा, गोर सोम, गोर ब्‍लि तामाङ भजनगदे य्‍हाङला रेकर्ड लतोःबा, तयार लबा य्‍हाङला योजनागदे मुला। नाम्‍सा नाम्‍सारी परमेश्‍वरला बचन दोना लतोःबा, थेःना लतोःबा य्‍हाङला योजना मुला। हालेलुया। य्‍हाङला लक्ष्य मुला परमेश्‍वररी जम्‍मान म्‍हि सोतोःबा। हालेलुया। य्‍हाङला चु इन्टरनेसनल तामाङ क्रिस्चियन फेलोसिपला उद्देश्यदेन लक्ष्य थे हिन्‍ना, जम्‍मान तामाङ सिबा भन्‍दा ङाच्‍छा येशू ख्रीष्‍टनोन एला थार्बा पिन्‍बा ग्‍ले हिन्‍ना भिसी य्‍हाङसे थेःना लतोःबा। थे विश्‍वास लगै आलगै थेला ताम हिन्‍ना, थेःना लतोःबा य्‍हाङला ताम हिन्‍ना, ङाला ताम हिन्‍ना।